A casa de omo e femena, no? Ti, i gati i rompe i coioni, sì. Xe sempre che gira atorno casa e sgrafa na parte. E alora la femena fa: "Toni, mi sto gato qua no voio pì vederlo. Elimina." E va fora al bar, e sta de là, parla coi amighi e fa: "Come poso far mi par eliminare el gato?" Se capise, Bruno? Urla. L'è un gat da eliminare in casa, l'è omo e femena, no? E varda che i se fa filmare, che xe la copia più bela. Sta bona, che dopo la me manda via. Alora, no? La copia invidiata de tuto el giron. "Vai, varda, domenica go da andare a magnare", l'à dita, "su, selvagina su in Cansiglio", l'à dita, "te lo carica su", l'à dita, "dopo te lo mola, no xe problemi." Alora, ti, la matina i parte, va in Cansiglio, carica el gat nel baul, riva su in Cansiglio, i lo mola, dopo lori va a magnare. Torna a casa la sera, riva dentro par pasar e punta i fari su la porta, el gat là che... "Ma te vedi", dita, "no, ma mi no go corajo de coparlo." E insoma, gnente, se torna a trovare al bar e fa: "Sta tento, gnente da fare, portà su in Cansiglio, molà là, era 60 km, ti, la sera el è rivà a casa prima de mi", l'à dita, "me sgrafea la porta." L'à dita: "Cosa vojo fare?" L'à dita: "Portelo pì lontan." L'à dita: "Domenica devo andare a magnare el pese in Croazia", l'à dita: "Ti, el porto in Croazia, no?" Insoma, ti, carica su el gat, su la machina, sul baul, va in Croazia, pasa le frontiere, ti, Slovenia, Croazia, ti, va fin a Pola, ti, lo mola là, dopo se ferma a magnare el pese, ti, torna a casa, ti, verso sera, là, e riva verso mezanote, ciapa la pasada de casa, fanai su casa, ti, el gat là che... "Ma", l'à dita, "cosa? Ah, giusto là, era che frontiere da pasare." "Cosa? Come à fato?" l'à dita, le robe incredibili, no? Insoma, ti, torna fora al bar e fa: "Sta tento, mi no so pì cosa far co quel gat là, parché", l'à dita, "so' andà fin in Croazia, go pasà do tre frontiere, go magnà el pese, son tornà a casa, l'era ancora là che sgrafea, l'era ancora a casa." L'à dita: "Portelo ancora pì lontan." L'à dita: "Se no te vol coparlo", l'à dita, "porta pì lontan." "Varda", l'à dita, sto qua laora sui tranciati, l'à dita, "devo andar a vedar un pochi de tranciati in Africa, no?" L'à dita: "Ti, ben, in Africa, ti." Sì, l'è imposibile. Va via in aereo, carica su su l'aereo, stavolta vòi proprio vedar, no? Alora el parte, va via in aereo, ti, va in Ghana, ti, va andar a vedar tranciati, roba, e, insoma, ti, porta via el gat. Dopo na setimana torna a casa, se trova co l'amigo e ghe fa: "E alora", l'à dita, "come xe andata col gat?" L'à dita: "Tasi, tasi", l'à dita, "che vee el gat, se no me sarìa perso in la foresta!" Varda, dai, ragazzi, no so gnanca come vegner fora dopo. Te l'ultima.